Flash. Noch e Flash. Die komme lang, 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 lang. Oh, Alter. Meine Fresse, kannst du dann mol e bissel uffpasse? Alter, was soll ich dann do mache? Ja. Halt dein Maul do hinne. Mann, ey. De Schurke doch do, der holt mich One-Shot weg. Meine Fresse, ey. Kenner das? Do kommt ma morgens schun schwer aus'm Bett. Oh leck, wer kloppt dann do jetzt? Ich mach doch grad hier, schwätz doch do rin jetzt. Was wollt ich sage? Jo, kenner das? Do stehn er uff morgens un hot er irgendwie uff gar nix Bock. Ich huck jetzt do schun 2 Stunne, will anfange zu schaffe, huck immer noch in de Schlafanzugsbuchs do. Un keine Ahnung, dann guck ich do mol was, dann surf ich do rum. Awwer schaffe du ich nix. Ach jo, un beim Rumsurfe hab ich mol gesehn, dass mei Vlogs schun, jeder Vlog, den ich hochgelade hab, bis jetzt schun iwwer 100 Plays hat. Un das find ich schun ziemlich geil, weil find ich richtig cool, dass do paar Leit ach zugucke bei meim Quatsch, wo ich do immer mache. Oh leck, ich muss mich schun emol e bissel hochhucke do, sonscht rutsch ich ganz vom Stuhl. Jo, vor zwei Daach bin ich jo de Marathon. De 10 Kilometer Lauf do. Richtig, hier, 10 Kilometer Lauf do hab ich jo gemacht un ich hab en richtiger, krasser Muskelkater in de Oberschenkel un in Oberkörper. Ach. Ganz komisch. Oh leck, do bin ich mol in de Keller gang, do. Das is jo richtig unheimlich hier. Is jo wie so in The Walking Dead un so. Gleich kommen die Zombies do um die Eck. Der Kerl. Nee, ich wollt mol gucke. Ich hab do noch so e Brett. Do is mir e Idee komme, awwer ich weeß net, ob ich das irgendwie umsetze kann. Bräucht ich nämlich Werkzeug un ich hab kee Werkzeug. Was hab ma dann do noch? Tut ma iwwer Johre, tut ma einfach do so Zeich hinschmeiße, dann vergesst ma das, dann geht ma ab un zu mol do runner gucke un dann findt ma das nochmol un dann freit ma sich. Un deswege geh ich ab un zu in de Keller schnause, ne? Ja, dann noch, do steht de Boiler. Nee, das do, das is gut. Das hol ich mol mit, das do. Komm, kleiner Schabernack, ich spiel jetzt mol do so Walking Dead noch. Ich mach jetzt mol eener uff Zombie, pass mol uff. Hm, Zombies han bestimmt kee Brill an. Okay. Der Kerl, nur Scheiß im Kopp. Mache ma mol das große Brett do runner, hab ma jo gesehn. Jetzt mol gucke, ob ich das durchgeschnitt krie. Ich wollt se irgendwie so klar grad schneide. Ich hab do noch mol was vor. Mir schwebt do was vor. Jetzt muss ich das gucke, wie ich das do in de Mitt durchkrie. Ich hab noch e Stichsäh, awwer ich glaab, ich hab schun 10 Johr oder 15 Johr, 30 Johr hab ich schun nimmi mit de Stichsäh gemacht. Muss ich erscht mol gucke, ob ich iwwerhaupt noch Blätter hab un ob ich se iwwerhaupt noch do hab. Ja, der Kerl. Tastatur. Pass uff, der bringt sich um. Vater wird awwer jetzt sage, pass uff, der bringt sich um, der Kerl. Der hat doch zwei linke Händ. Ja, net ganz unrecht. Awwer ich wohn hier nimmi dehemm, also muss ich ach mol was selbscht mache, ne? Oh, eigentlich sehn se schun. Da, da, da. Oh, die brauch ich ach. Ihr wisse noch net, was ich mache, ne, ne. Krie ich en Sähblatt do jetzt raus? Kann ich do einfach uffmache, oder wat? Do muss ich do was schraube. Kann ich do einfach so? Nee. Jo, das is noch scharf. Komm, dann loss ich's drin. Ich hoff nur, es is fescht genug. Ich zieh's doch mol nochmol no. Net, dass mir das Ding do gleich um die Ohre flieht. Mach ich so. Ich mess do einfach an de Außeseit. Mach ma 60 Zentimeter. Dann mach ich do, siehner, 60 Zentimeter do emol. Wenn das nur e bissel krumm is, so e klee bissel krumm, macht das gar nix. So. Un dann mach ich do so Streife vorbei. Siehner, dann is das ach bestimmt grad. Oh je, so wie ich seh, is das eh net grad. Jetzt hab ich uff die Folie gemacht. Oh, der Kerl. Der Kerl, für nix zu gebrauche is er. So, das wird unsere Schnittlinie. Noch kee Verlängerungskabel han ich do. Muss ich do mit em Dreierstecker verlängere. Ob das do gut geht? Jetzt hab ma Saft druff. Reicht das ach? So, wünsch ich mol Glück. Ich fang awwer emol mit dem Ding do an zu sähe. Oh, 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 oh. Das hat jo besser funktioniert, als ich mir das vorgestellt hab. Naja, ganz so grad is es net. Och, guck mol do. Ja, ich weeß jo ach net. Also die Kant gefällt mer doch noch net so gut. Ich glaab, do muss ich doch nochmol driwwer gehe. Doof, dass ich jetzt schun alles nochmol sauwer gemacht hab. Oh. So. Ich han's jetzt nochmol e bissje geschnitt. Jetzt hat's e bissje gesplittert. Ich bin echt für nix ze gebrauche. Jetzt muss ich des mol e bissje abschmirgele. Guck mol do. Ja. Geschwitzt is er schun nochmol. Des is de Angstschweiß. Hat Angst, dass ich mer die Hand abschneid. Wahrscheinlich denke ihr sowieso, so viel Uffwand für do so e bissje Scheiß, was er do nochmol vorhat. So, do so e kleenes, feichtes Tüchelche. Ich do die Ecke un dort hinne dran, dass die Dinger do ach schee klewe bleiwe. Wenn do Staab oder so is, dann halte die net so gut. So, do klewe mer die große mol auße hin, so. Oh, muss jo net so. Noch ener do. Hin in die Ecke. Weil's so schee war, mache mer do ach noch ener hin. So. Des is mei neies Skateboard. Natürlich net. Jetzt passe mer uff. Passt doch. So, guck do. Wisst ihr jetzt mol, was es is? Do schüttelt ihr ach de Kopp, oder? Also, kann mer dann so schee rumschiewe. Do kenne se Leckerlis, kriege se drin. Leckerlis, 's Esse. Do kenne se trinke. Je nachdem, was ich dene zu esse do hinstell, do dun die jo immer, do picke se sich des Beste raus, dann leit die Hälft newedran. Dann muss de nächschte Dag dann alles abräume un de Bodde wäsche un do hab ich mer gedacht, komm, hasch unne im Keller noch so e großes Brettche, schneidsch des e bissje ab un dann machsch do so was draus. Theoretisch kann ich do ach einfach so, kann ich des sicher quer durchs Zimmer schiewe. Is jo ach mol e fahrbari Essestation für kleene Hund. So, wenn mer do jetzt noch so e paar richtige Skills hat, do kann ich dann ach noch was rinschnitze. Kann ich vielleicht so Vertiefung mache, damit die Dippcher besser stehn un so. Ich weiß, ihr denkt, der Kerl do hat se nimmi all. Awwer ich mach des halt gern. Mir macht so was Spaß. So Sache zu mache, die, keine Ahnung. Un jo. Des war's jetzt ach so weit vun mir. De Vlog do is jetzt mol e bissje kürzer genn. Ich hab nur die Sach do mit dem Holz do gemacht, geschnitt un ich würd sage, mir sehn uns zum nächschte Vlog nochmol. Schee, dass ihr dabei ware. Däumche un Abo net vergesse un jo. Würd ich sage, bis zum nächschte Mol. Alles klar, machen's gut. Ciao.